کل میکوں ہک دوست بھیڄی تصویر، اوں آکھے پچھاݨ۔ میں ݙٹھی، میں تاں میݙی بچپن دی تصویر ہے۔ او پتلا جیہا، سکا جیہا چھوہر، ڈھلے ڈھالے کپڑے۔ میں تصویر ہے تہاکوں شو کرویندا پیا، نظر آندی پئی ہوسی۔ اے تصویر ہے ستویں کلاس دی۔ تے میکوں یاد ہے ساݙا مہر پور سکول ہے، ایلیمنٹری سکول، مڈل سکول جیکوں آہدے ہن۔ تے ساݙے سکول دا ٹرپ ویندا پیا ہئی بہاول پور، لال سوہانرا پارک، قلعہ دراوڑ ہݙے۔ تے اساں اݙے ڳئے ہاسے۔ اور اے وی میکوں یاد ہے کہ اوندی ٹکٹ ہئی، مطلب، پر ہیڈ جیویں فیس رکھیندن استاد، 200 ہئی یا 300 ہئی، غالباً ایویں ہئی۔ اور میݙے کنے 10 روپے ہی کائنا۔ میݙے دوست ہن، سکول میٹ جیویں ہن، ہن میݙے کنے سینئر، لیکن دوستی ہے انہاں نال۔ محمد الطاف، منڈکے دے، ہݨ مظفر ڳڑھ ہن۔ محمد طارق تے ٻیا ہک ساݙا دوست ہے۔ اے ترائے بندے ہن، انہیں مل کے پیسے رلائے کہ امتیاز نال نہ ڳیا تاں ولا چس کائنا بݨسی۔ یار اے ویسوں کٹھے۔ اڄ ݙوجھا ولا میکوں تھوڑا تھوڑا بخار ہی ہے۔ انہیں آکھے، نہ، توں ڄوسیں وی صحیح تے انجوائے وی کریسیں تے سارا کجھ۔ پیسہ نہ پلے، بی بی ہار گھنے کہ چھلے۔ میݙا کم اوہو ہے، لیکن مارکا میکوں راتی رات قہوے شہوے پلا ݙتے نے، ٹھیک کر ݙتے نے۔ سویرے اساں سائیکل چھکن، مہر پور پہنچ ڳئے سکول۔ اتھاں اسمبلی تھئی ہے، اسمبلی دے وچ جیڑھا میݙا بچا کھچا اسٹیمنا ہئی، او کھڑے کھڑے لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، میݙی تمنا اتھے نکھتی ڳئی ہے۔ اور میکوں یاد ہے کہ میں ایویں کھڑا، میں پتہ لڳدا ہے ڈھئے پوسا ہون۔ لیکن ساݙے دور دے وچ استاداں دا اتنا رعب ہوندا ہا، میکوں بخار ہے، ویندے ٹرپ تے پئے ہاسے، دعا کراوݨی ہے تے اتھاں کھڑے ہاسے اسمبلی اچ۔ میݙے اچ اتنا ہمت کائنا ہئی کہ میں سر کوں آکھاں، سر جی میکوں بخار ہے تے میں ٻہہ تھینا۔ مطلب اتنا ݙردے ہاسے۔ خیر، اسمبلی شسمبلی پھٹدے نے، بس اچ ٻہہ ڳیوسے، دیگ پکی ہوئی بس دے اتے لݙیج ڳئے تے اساں ٻہہ ڳیوسے۔ بہاول پور دا اساں سفر کیتا، بڑا انجوائے کیتا، سارے چھوہر چھٹکار ہاسے۔ چھیویں، ستویں، اٹھویں، ترائے جماعتاں ہن، انہاں دا مل کے ہک ٹور ہے۔ بڑی چس ہے الحمدللہ۔ تے او جیڑھا ساݙا دوست ہے الطاف، ایندا اپݨا کیمرہ ہا، کیمرہ چاتی ودا۔ ایں خیر نال سارے دا تصویراں چھکیاں۔ اساں پورے سورے ہاسے، ساکوں تصویراں چھکݨ دا ݙاہ نہ ہوندا ہے۔ تے ساݙیاں چکیج ڳیاں، اوندے کٹھے ساݙیاں تصویراں کائنی۔ کیوں؟ کیونکہ او تصویراں بݨاوݨ والا ہے۔ تے کل میکوں واٹس ایپ آئے، میں کھولے، میں کہے، ہیں؟ میں ولا ݙیکھݨ ٻہہ تھیاں کیڑھی تصویر ہے، کݙݨ دی ہے، میں اپݨے آپ کوں تھوڑا پچھاݨ تے کیتے۔ اوں آکھے، میݙا بیٹا چا کے، اوں آکھے، تصویر سامان اچوں نکھتی ہے، کیندی ہے؟ تے ولا اوں فوٹو دے اتے فوٹو میکوں پڑھا کے نا بھیڄے۔ ولا میں اپݨے حالات کوئی ݙٹھے، ولا وقت کوئی ݙٹھے میں۔ میں کہ الحمدللہ کیا وقت ہے۔ سائیکل، او وی سارے کنے جیڑھا ٻڈھا سائیکل ہوندے، او میݙا ہے۔ ٻڈھا سائیکل، ٹرپ دے پیسے کائنا ہن۔ یار دوست چنڳے ہن، میکوں ٹرپ کروائے نے، انجوائے کیتے سے، واپسی والے ہیں۔ اڄ زندگی ہے، اڄ میں اپݨی ایں سائیکل تے چڑھیا وداں۔ الحمدللہ۔ میں بھلا آہداں کہ میں امیر کبیر کائنمی، لیکن الحمدللہ پھر تازی کھانا، رزق حلال کھانا تے اپݨے والدین دی خدمت کرینا، اہل و عیال کوں رزق حلال کھوینا، ایہو میݙے واسطے کافی ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ دے معاملات ہن، اپیل کریسوں کہ کہیں پساویں رحمت کر۔ تے اے زندگی ݙیکھو کتھوں کنے کتھاں چا مریندی ہے۔ ہائے وے زندگی، نصیب آکھ سڳدے ہیں، زندگی آکھ سڳدے ہیں، قدرت آکھ سڳدے ہیں۔ اتھوں ہک سبق ملدا ہے۔ میݙی ہر ویڈیو وچ ویسے ہک سبق ہوندا ہے، او تساں اوکوں سݨے کرو۔ ہک سبق ملدے کہ جیڑھے وقت اچ ہیوے، الحمدللہ پڑھو، اڳلا وقت اوندے کنے چنڳا ہوسے۔ اللہ بہتر ڄاݨدے، اساں نہیں ڄاݨدے۔ ہݨ ساݙے اچ اتھاں کوئی تقریباً 4-500 دی تعداد ہے۔ 4-500 تعداد اوں سکول اچ، یا ہک جیڑھی بس ڳئی، اوندے اچ اتنا ٻال ہن، تے میں واحد بندہ میں جیندے پیسے ہی کائنا ہن، ٻنھیں بھرے۔ تے انہیں اچوں کتنا ٻال ہوسن جیڑھے اتے نکل ڳئے ہوسن، گھر، گاڑی، لگژری لائف، کیپیٹل اچ رہندے پئے ہوسن، کتنے ٻال ہوسن؟ تے اوں وقت دا غریب ترین ٻال میں۔ اللہ تعالیٰ دی رحمت۔ اگر اوکھا وقت چلدا پئے، مایوس نہیں تھیوݨا۔ اپݨے آپ کوں نا زنجیر گھتو کہ مایوس نہیں تھیوݨا۔ اوکھا وقت چلدا پئے، الحمدللہ۔ الحمدللہ ہوندا ہی ایہو ہے کہ اوکھے وقت اچ الحمدللہ پڑھو۔ سوکھے دار وی پڑھدے۔ تے جیلھے اچا وقت ہے، ہݨ جیویں ساݙا وقت ہے، اے وقت ہے کہ اپݨے پیر زمین تے رکھݨا ہے، گودا نہیں بݨنا، اچی آواز نہیں کرݨی، انا اچ نہیں آوݨا، ایگو اچ نہیں آوݨا۔ مطلب چنڳیاں بھلیاں ڳالھیاں ہن، میں کہ چھکی رکھاں تے چھکی رکھاں تے سارے سمجھدار ہیوے۔ بس سدھی ڳالھ ہے، جیلھے تہاݙے کنے ہووے تے گودا نہیں بݨنا، جیلھے نہ ہووے تے گودے بݨݨ دی امید رکھݨی۔ الحمدللہ وقت ہئی، 200 روپیہ کائنا ہے۔ میݙے یاریں، میݙے بھراویں میکوں بہاول پور دا ٹور کروایا ہا۔ تے اے تصویر ساݙے اوں ٹور دے وچ بݨی ہوئی ہے۔ میݙی حالت تساں ݙیکھ سڳدے وے، پتلا سکا کانگڑی۔ تے کپڑے بہیں وجاں، شلوار ہی وݙی، قمیض ہی وݙی۔ اے پتہ نہیں اماں آپے دی کیا روٹین ہوندی ہے۔ ڈھلے ڈھالے کپڑے پویندے ہن، او وی رڄا کے۔ خیر، میں ویندا آئس کریم کھاوݨ پیا۔ او تصویر یاد آ ڳیا، میں کہ تہاکوں ݙسا گھنا۔ تے وقت ہی ݙسا گھنا کہ کیا وقت ہے۔ اڄ میں آئس کریم کھاوݨ ویندا پیا، تقریباً ہوسی کوئی 8-10 ہزار دا خرچہ تھی ویسی۔ او وی وقت ہے، 200 روپیہ کائنا ہے ٹرپ واسطے۔ میݙے یار، میݙے یار۔ یار، میݙے یار ویڈیو ݙیہدے پئے نا۔ تے آواہے میں تہاکوں آئس کریم کھویساں اسلام آباد ضلع، موسٹ ویلکم۔ تہاݙا میں نیاز مند ہاں، نوکر ہاں۔